Bo. Aneno nia ya mito wabibedo ma nang'o be winjo lembe pa ng'a? Pa Mungu. Ni winjo lembe pa Mungu no, utie kende kende ni shiriri. Bibilia beyero nia ka ng'ati sambi, sambi okwede. Ka ng'ati pad weng'i, pad ma okwede. Bibilia beyero ka maleng' kumae. Ka jakwo bino, kwalo telefon peri, ting' ni metre, imi bang'e. Ka jakwo bino, kuno nyongo, jakwo bino, oting'o piny peri moko, ting' ma kucelo de imi ci, eci bikulo. Haleluya. Amen. I kind lembe ma kumeno, inwang'o nia ya wapolo dhano, lembe ma kumeno dobe kierowa. In Jakristo kud iketh lembe no kieri. Gin moko ci wabiketho bedo kierowa calu Jukristo. Jakwac ki sungi. Hey. Eni ka ng'ati sembi, kucele maeno ke sembi okucele. Ka ng'ati sama tiki ma okwo weke doke sama yo kwere. Ete kwa, en ka ng'ati gamo telefon peri de iweko ire. Bo ka ng'ati gamo telefon para, bin gamo ya aweko ngo. Iweko mo neni? Neno, Jakwac ki sungi. Verse peri moko kumbe. Awinjo verse moko yero kumeno nia: Eni ka ng'a musembi, upado weng'i, lok ma ukwede padi. Ka ng'ati mako telefon peri, iweke ringo kudo. Ekazu dong' ka dhiri ne bo. Ni nedi, iyero ke in do. En ekazu ka dhiri ne. Jesu! Full time? Full time? Apostle, we out this. What?